Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Imruj sentyabra manqi 1-e, Məhrəmə manqiyən 1-minə ruje. İmom səvob bıdo. Çımı ımrujnə tema bə dini aid ni. In tema bə mı xoş nomə temaye. Ənə mətəl mandim çı tema səpe ki, yəni sohbət bıkəm ya məkəm, ome beşe bə Məhrəmə manqi ruji. Ancəx jıqo zındəm ki, bımədən qılə hikmət heste, çünki bı temadə hejo bə diniyən bəqınemon. Çımı ımrujnə tema ıme. Im çiçe? Im pule. Koğəze, moliyyətış bıə lal-cəvahirəti əvəzi oko doə bedə. Hiç bə çımı ağıl nəvoy ki, az keynəsə çımi barədə de şımə sohbət bəkam. Bəmıku çımədə vey ni. Ənəy ki, az ıştə jimoni bəriyə doydəm. Bə maddiyati qorşoq az əziyyət kəşdəm, zəhmət kəşdəm, yəni ımi qəzənc kardəm. Bə çımı ko kardeyən, əziyyət kəşeyən bımi qorşoq ni, bə çımı ehtiyoci qorşoqe. Yəni azən ımi bə kisə bədom, əçəy əvəzi boştə jimoni qorşoq, maddiyati qorşoq çiçe əvəzi bəstəm. Hiç ım koğəz bə odəmiyən lozim ni. Im koğəz bilavasitə товарообмен votdən, yəni bımi urusi товарообмен bedə. Zındənim bə tolışi çiko bıvotım ımi. Yəni ərzaği yəndı də arədə dəqiş kardəm. Az boçi çı koğəzi barədə bo şımə qəp jəynim. Şımə həmə kəs mıni zındən ki, çımı fikimon çımı milləti fikimone. Milləti luzi fikim kardə be, əlbəttə, ın muhim məsələ bi. Milləti firavonəti barədə, milləti xəşə rujim barədə fikim kardə be, milləti maddiyəti barədə fikim kardə be, ın muhim kəsb bəke. Ancəx çəmə fik mənəviyyəte və mənəviyyətədə ın ko kardəni. Az tolışim. Çımı dı koğəzi çı əloğə? Im çı tolışon dövləti pul vahidi ni. Im çı Amerikədə, dınyo bəsədə çımi dövlət, çımi xıvand. Im çımı dastə çiç kardə? Çımı təxsir ni ım çımı dastə be. Və çımı təxsir ni ki, ım insonon arədə bilavasitə bo ərzaq dəqiş karde qorə vasitə. Iyo bıə merd Frankline. Imən tolış ni. Hiç nəsıl-nəcabətışən tolış ni. Be bəzıne ləp bıvotəmon ki, Kulətonədə çımi əbə-əcdodon keynəsə Kulətonədə bışin bə Amerikə. Bıvotın ki, mən amerikan oğlu amerikanam. Məsələn, ingilisi zıvonədə bıvoti, kon zıvonədə bıvoti, fərqış çiye? Rəğ-rişəş tolışən bıbu, Amerikə dövləti bəsəvardeədə çımiyən iştirakış bıə, Frankline. Yəni votın, bir də tolışən bıbu, çəvədə bo mı inən hiççi ni. Əçəy ıyo tolışi şəkil beyən bo mı hiççi ni, hiççi doydəni bə mı. Çımədə çımı 1 milyonımən bıbu, bo tolışəti hiççi əbıni. Ta ki mı ım puli, 1 milyonədə muəyyən hissə bə tolışəti qorşo xarc nıkəm, bə tolışi mənəviyyəti roədə xarc nıkəm, inən bo tolışi çəvədə hiççi ni. Ne, az çı pulədə xarc bıkəm, tolışon luzi si bıkəm, və yaxud tolışon maşin romə ro asfalt bıkəm, tolışon bıkən, tolışisə kə bıkəm. İnən bə tolışəti hiç aidətış əbıni. Im qılə insoni keyfiyyətonən, tı ımi kardəş Xıdo roədə bıbu, əyərsə hələ bımi ve şukur. Muəyyən hissiyoton hestin insoniku, mənə-mənəti, məşhurəti, çiç, nəysə, əsos ım. Və zındənim az ıştəni çı curə hiss əkəm, çımədə, çımıku 1 milyon bıbi. Ancəx jıqo zındəm ki, jıqo ıştəni hiss əkəm ki, ım pul mıni. Yəni çımı mahiyyət çımədə beynini. Az ıştəni dımi bekardeyninim bə meydon. Çun mı votdəm, fikir bıdən, az cəmiyyəti bo şımə dərosnidəm. Cəmiyyət çı rucədə. Fikir bıdən, çımı çanə videom heste, yəni ısə az ın çımı video muraciəti vədə, iminə şəkili, dəqə ın dollari jıqo nişo bədom. In şəkil çəy YouTubeədə videoroliki iminci şəkil bəbe. Diyə bıkəmon bımi çanə diyə kardə kəs bəbe. Bə çı səbəb? Çünki ın az ıştə dastə dollarım qətə. 100 dollar pulım qətə. Və bo camaati, bo ləveynə milləti, ləveynə cəmiyyəti vey marağin bəbe ki, Məzahir ın pulış jıqo boçi qətə. Çiçış vote bıdə. Fikir bıdən, inson cəmiyyəti, cəmiyyəti marağ çiçədə, cəmiyyəti marağ bımədə. Bəçəy qorə ın video, bımi, bı video vey diyə bəkən. Imi bə şımə nəzə bırosnım. Diyə kə yol, az dəqiq zındəm. Və zındəm ki, insonon vey aludən bə puli. Mı votdənim, ın puli bəpe əmə hiç məvindəmon, hiç məznəmon, ne. Im pul vasitə bə ki, elmi tərəqqi bə nav şə, texnika inkişafış kardə. Və muəyyən səbəbe, söhbət ni. Ancəx ımi bəpe dərəsən ki, rəssam ıştə rəsm əsəri kəşdəni bəçəy qorə ne ki, pul qəzənc bıkə, ne. Ə rəsm kəşi bəpeştə əçəy rəsm bə dəyər qınedə, bə ğıymət omeydə. Əgər əv rəsm kəşədə puli fiki bəkay, əgərsə hiç kəşi əzıni. Rəsm bəni mıni. Yəni ki, hər rəssam ki, bo puli qorə çi kəştə bu, əv veyən bə nav şe zındəni. Rəssam ki, ıştə rəsmədə həzzış barde nıznə, ixtira bıkə, ıştə ixtiradə həzzış barde nıznə, əv sıftə ə sənəti ğıyməti fiki kardə. Dı dollari ne, çiçım az hozı karde, az çiçım kəşe, ım çiçım bə meydonım bekarde. Peşo əçəy dəyəri, əçəy ğıyməti, əy bəy ehtiyoc bıə, bı rəsmi, bı ixtira, bı muəyyən əşyo möhtoc bıə kəson doydən. Texniki tərəqqiyədə çı puli, söhbət dollari şedəni, просто dınyoədə ısə ın pul vahidi həmə kəsi səş xərob kardə, əzən ımım qətə ki, bı video vey diyə kardə kəs bıbu. Mıni bıbaxşən, çımı, mıni dərəsə boylion, mıni bıbaxşən, az həmmə kəsi nəzə qətdənim, əncəx zındəm əksəriyyət çımı dastə bə dollari cəlb bəkay və bı video diyə kardə kəs vey bəbe. Hiç nıbu, bə çimi qorə əy bışni, əncəx diyəkən, quş bıdən. Az bə şımə votdəm, məsələn, çı puli, az iyən votdəm, əgər mı varinə odəm bəbim, mıni şımə bənə, əni bənə tolışə Məzahiri ne, pulinə Məzahiri əzniyon, mulkinə Məzahiri əzniyon. Yəni ki, az dımi bə meydon biyəşim, şımə mıni dımi əzniyon. Çımı mahiyyət bımədə əbi. Bıqətən ha çımı sıxani, xahiş kardəm. Diyə kə, şımə mıni əzniyon, əni tolışə Məzahir ne, pulinə Məzahir. Isə şımə mıni tolışə Məzahir zındən əgərsə, çımı mahiyyət tolışətiye. Mı insonim, Xıdovəndi aləm mınış tolış bə meydon vardə, bə dınyoş vardə. Mınən ıştə tolışəti kardəm. Əgər ım çımədə, çımı vey bıəbi və muəyyən xeyriyə kom kardə be, şımə mıni dımi əzniyon, çımi vey beku əzniyon, yəni Məzahiri mahiyyət bımədə əbi. Və şımənən bəmı hurmət əkəyon ki, merdi bəştə qorə pulış heste, qəzəncış kardə, ağlış heste, zırək e, qəzəncış kardə, Xıdo bəçəy coni sağlığ ğısmət bıkə. Bəçəy puli cınqıriyən bərəkət bıdə, çünki jıqo xeyriyə konışən heste, lap əvon həmən bıbun, şımə iyən mıni dımi bəzneyon. Və bı çımi qorə şımə bəmı hurmət bəkəyon. Əncəx bənə şəxsiyyəti, əgər şımə dımi bəmı hurmət bəkəyon, əgərsə bənə şəxsiyyəti az hiç kəs bedəm. Və əgər az bəştə oqardım be ımi, merd bıbum, tu bəkam bə hurməti ki, şımə bəmı bəkəyon, bı çımi qorə. Tu bəkəm bə odəmon ki, bı çımi qorə bəmı hurmət bəkəyn. Tu kardəm bə odəmon ki, bıni, bıbaxşən, az bəpe bıvotım, ımrujnə ruji cəmiyyəti vəziyyət jıqoe. Bı çımi qorə kisə bəmı səlom bədo, tu kəm bəçəy səlomi. Puli mahiyyəti barədə çəmə şərq filosofon, çəmə umumiyyətlə islami filosofon, mutəfəkkiron ıştə sıxanışon votə. Yəni pul fani dınyo maddiyyate, ınıyo bəmande, dınyoədə jimoni insoniyyəti, yəni dınyo məno bəmədə maddiyyatədə, mənəviyyatədə beyni, maddiyyatədə beyni. Dınyo məno bəmədə ni. Isə bo şımə ın qılə lətifə sıxan bıkəm, şımə kef xoş bıbu. Sohbət Harun ər-Rəşidi və Bəhlul Danəndə barədə bedə. Harun ər-Rəşidi zındənən, yəni şımə, kiye? Harun ər-Rəşid İslam tarixədə ən inkişaf kardə dovləti xəlifə bıə, ərəb xəlifəti ən pik, bıvotəmon, noğtəş Harun ər-Rəşidi dovrədə bıə, Bağdad ən sakitə şəhronədə bıə, firavonəti, har vırədə sakitəti, firavonəti, yəni insonon firavon jiyən, var-dovlətən rubə bə Harun ər-Rəşidi sə, Harun ər-Rəşidi vaxtədə xəzinə ən varinə vaxt bıə. Xəlifə xəzinə ən varinə vaxt bıə. Bəhlul Danəndə çəy amuzo, bıvotəm, məsələn, çəy bıə votdən, çəy amuzoən be bəzne. Bəhlul Danəndə. Danəndə sıxan alime farsi zıvonədə. Marağine ki, heç bəy Danəndə ləğəbi farson noəşone. Ərəbi zıvonədə alime, farsi zıvonədə danəndə. Bəhlul Danəndə ıştənış, zındənən, yəni bə cındətiş noə, şiə bıə. E, bə vey eku-deku nıkən deyə ıştənış bə cındo vırə noə. Əncəx Bəhlul Danəndə alim bıə. Ruji Harun ər-Rəşid Bəhlul Danəndə peqətdə, şedən bə həmom. Isə həmom zındən, yəni həmom, şərqi həmomədə əyo qılə fitə bedə çəvon vədə. Yəni anqıştə bınən əyo vatdən, noydən i tərəfədə. Yəni dəşedən bə həmom. Isə həmomədə nıştə Bəhlul Danəndə de Harun ər-Rəşidi. Harun ər-Rəşidi pidəşe ki, fəlsəfəku qəp bıjəni, Danəndə elmiku istifadə bıkə. Votdə, Bəhlul, çımı ğıymət, çımı dəyər çane? Bəhlul Danəndən ıştə bə cındəti noə oxo, ıştə bəməviyən jıqo dəxilədə quya hesob kardə çande. Votə, 10 tumən. 10 tumənən, bıvotəmon, dı ısəti puli jə ənə 100 dollar. Harun ər-Rəşid təəccub kardə, votə, Bəhlul, 10 tumən? 10 tumən jə çımı tandə bıə fitəye, yəni. Bəhlul Danəndə votə, jə azən ə fitəm hesob kardə. Həmomədən, az qədə hırd bıkəm ın fəlsəfə. Əmə həmmə lətifəmon məsə, əncəx çımi nığılə fəlsəfə dərəsi zındənimon. Umumiyyətlə, fikimonən kardəni bı barədə, ısə az bo şımə ımi hırd bıkəm. Əvon dı kəsi həmomədən. Həmomədə dınənən qucilin. Çəvon tandə fitəye. Bə hiç arədə fərqışon ni. Hiç fərqışon ni, çunki həmomi dılədən. Harun ər-Rəşid kənoədə xəlifə. Kənoədə əy xəlifə zındən, çunki əçəy əyanon, əçəy rəiyyət, sarayi odəmon, əçəy ətrafədə mande bəpeştə, əçəy peştədə, əçəy oxşone, ım bedə xəlifə sarayədə. Yəni hakim deştə puli, deştə xəzinə, xəzinədar ənəyo, həmmə ım dəvon ənəyo xəlifə. Həmomədə isə de Bəhlul Danəndə, bənə Bəhlul Danəndə qılə şəxse. Hasa fik bıdən, Harun ər-Rəşid bə kəno beşedə, Harun ər-Rəşid bedə, Bəhlul Danəndə har vırədə Bəhlul Danəndəye. Harun ər-Rəşid sarayədən Bəhlul Danəndə. Çunki ınəyo çiçış heste, alime, danəndə. Inəyo çiçış heste, əve, həmomədən əve, har co əve. Bəhlul Danəndə dəyər əçəy beynədə bıə fikone, əçəy qəvədə beşə sıxane, əçəy zəkaye. Əçəy təfəkkure. Harun ər-Rəşidi çiçe? Harun ər-Rəşidi xəlifə, əçəy sarayış heste, əv xəlifə, əçəy mahiyyət ıme. Əv dımi ıştə sarayi oqətdə, sarayi odəmon oqətdə, əmə bəştə sə qırdə kardə dımi. Bəhlul Danəndə ətrafədə ki heste, bəçəy zəka, bəçəy təfəkkuri qorə. Bəhlul Danəndə mahiyyət həmişə dəye. Isən həmonə mahiyyət dəyə. Əmma tobə ısə Bəhlul Danəndə zındəmon. Əmma Harun ər-Rəşidi ısə bəşmə çiçon vote, xəlifə, var-dövlətış be, əçəy mahiyyət ıme. Xıdovəndi aləm, zındənim, əmənış bı dınyo vardeədə be ımış varde. Yəni tı inson bıbu bı dınyoədə. İnsonən bışi, dımi ne. Iştı mahiyyət ım nıbu. Bıbaxşən, qədi emosional sıxan kardəm, çünki inən votdəm, pidəme qəp bıjənım, qəp məjənım. In tema mıni vey norohət kardə. Bəs boçi ısə norohət kardə bı tema? Nezonədə bı ara Mıbariz Mənsimov beşə. Miyonkuji, tolışi, ıştə diədə xeyləki xeyriyə konış kardə. Xəzər Lənkərani финансировать kardə be, bı urusi bıvotəmon. Maliyə kardə be. Yəni de Xəzər Lənkərani, de futboli ım peydo be, bə meydon beşe. Çı anə pulış heste, bə hiç mı zındəni bime. Şəxsən az har pulini zıne, lap tolışən bıbu, har pulini az boçi bəy bızınım? Çımı вообще dəvon çı əloğə, çiç kardəm az əvoni? Bə çiki puli ehtiyocım heste? Xo az be əçəy puli bəşmardəm, be mehtocım, az əy boçi bəy bızınım? Əmə zıne de Xəzər Lənkərani, tolışon, əvşon zıne de Xəzər Lənkərani maliyə kardə kəsi. Mənsimov de çımi vasitə beşe bə meydon. Çımədə de puli vasitə beşe bə meydon və ım pulış vado bə Xəzər Lənkərani, muəyyən xeyriyə konış kardə be Mənsimov, məşhur qılə xonəxo. Bo mı çəy mahiyyətış ni, çəy mahiyyət satin bəşmə votə, insoni mahiyyət bı mədəni. In xonəxo dımi de çımi vasitə ome beşe bə meydon. Boçi bo mı mahiyyətış ni? Çünki çımı bə hiç kəsi ehtiyocım ni. Çımı lüz siye. Az deştə zəhməti, deştə əziyyəti pul ğəzənc kardəm, bə hiç kəsi ehtiyocım ni. Bə çikisə, deştə hələ zəhməti mande, çikisə dastiyən qəte zındəm. Yəni çımı lüz siye. Lüzım si be qorşo pulinə odəmon zıne bə mı lozim ni. Az çəvon azarkeş nim. Futboli azarkeş be bəzınem, ancəx çı maliyə kardə kəsi azarkeş be əzınim. Futbol co, maliyə kardə kəs co. Maliyə kardə kəsən bənə tı, bənə mı qılə azarkeşe, maliyə kardə, çünki pulış heste. Çımı pulım ni, maliyə karde zındənim. Dımiən sohbəti sə kəmon. Azarkeş bə futboli azarkeş beyni. Bə çı maliyə kardə kəsi ne. Qətonəni çımı sıxani. Mənsimov vəsə ome beşe de maliyə. Peşo az Mənsimovi keynəm zıne? Ümumiyyətlə, keynə beşe bə meydon? İ kərə qılə təxminən 15 sor, qasbiyən 15 sor de 20 sori arədə bıvotım. Bo mı qılə videoşon nişo do, Mənsimov vote ki, mən türk oğlu türkəm. Dımiən sohbət səbe. Yəkə dastiyən jıqo oşandə. Ni. Bo mı no, az bə Xəzər Lənkərani bale şikə bıvotım, Mənsimovi vindəni bənə. Çünki Mənsimov türk oğlu türke. Türk oğlu türke, bə mı çiç? Çəvədə mı tolışim. Çəvədə çı Amerika prezident bıbu ya, çəvədə bə mı çiç? Türk oğlu türk çiç bir də bıbu. Azərbaycani prezidentən bıbu, çəvədə bə mı çiç? Im Franklin tolış bəbi vosətin votə, çəvədə inən bə mı hiç çi ni. Konkret nöqtəm no. Mənsimov votışe, mən türk oğlu türkəm, dımiən sohbət səbe. Hələ bəvədə anə xeyriyə koşun kardənı be. Mənsimov çı curə beşe bə Azərbaycani səhnə? Hələ adi qılə Xəzər Lənkərani финансироватьış kardə be, maliyəş kardə be, hiç jıqoş ni. Peştə de xeyriyə konış kardə be, inən jıqoş ni. Mənsimov, inən bəşmə votdəm, bə bəzi şeyonədə de xəlqi ləvəyn be qorşo, xəlq varinə odəmi, pulinə odəmi əfsanəvi qılə şəxsiyyət kardə. Ləvəyn, yəni ləvəyn zındən, işte, qarınqulu. Dojış heste, lüzə dojış heste, puli dardış heste, pulə dojış heste. Bə çımi qorşo, lüzə dojış heste və varinə odəmi, ərbabinə odəmi, mülkədar odəmi, mülki vində, gəmi vində, şirkəti vində, çe kardə, xarcin kardə və xeyləkən səpe noydə, əfsanə kardə boştə. Lüz, satin votə, sa pulin be, Xəzər Lənkərani maliyə təminış kardə, xeyriyə konış kardə. Ancəx ımən kame, çünki Mənsimov bəpe bə meydon beşi, bə meydon beşi boştə no qılə avtoritet ğəzənc bıkə, türkon tono, azərbaycanıjon tono. Çiç bıbu, çokə, əgər bızınım ki, haft arxədə qılə erməni bıbu, çı koədə bətojnım, çımı ko kardəkəsonədə. Haft arxədə erməni xunən bıbu, əy bə ko piyə qətnim. Və yaxud kom banki qılə muavin, direktori muavin erməni bıbu, az de ko bəbırım, de ko əkənim. Yəni zındə bomba sıxan çiçe. Yəni ım millət bambılı milləte. Bambılı milləti, yəni çiç vote lozime, çok da rastə. Çünki ım millət mağara əhli bəbiye, eberəxın hıcı bə, cıqo, bə mağara hıcı o, cıqo, heyvon vardəkəsəni, yəni mağara əqidəli, ancəx çı cıqo qəvədə çiç bebəşe, cıqo vajdi. Rəhbər vote əbıni, rəhbər ne, vajdi, cıqo ağa. Mağara ağa. Mağara xıvandi. Əçı qəvədə çiç bebəşe əve, çünki əv vardə, hardi əv vardə. Im Mənsimovən mağara əhliye, ıştən mağara əhliye. Və zındə ki, bı mağara əhli çı curə sıxan bıvotım, ımoni bəqəte, çı cur bətıpne ımoni. Ya bomba sıxan bəkam, ım bambılı millətən bəvote, o, əhsən, cıqo merdiyəni, ğeyrət bımıku. Erməni, deməli, zındə ım milləti dardi, ım Azərbaycan milləti dardi zındə, zındə ki, bə kon simi bıjənım, çımi dılədə bəştə hurmət qəzənc bəkam. De qılə sıxani, de cıqo sıxani, ənə millətış bəştə anqıştə pebuştə. Çünki millət bambılı, millət mağara əhliye. Əv zındə çı puliş heste, çı sıxan bə ko dəştə. Az quya de erməni hiç ko qətdənim, vəs kardə. Həm Turkiyədə, türkçülük votdəni, çəvon arədə hurmətış heste, Azərbaycanədə hurmət qəzənc bəkay. Iştən tolış bebe. Zındəni, ımən ko qətdə xo. Çımi zınəkəsonən zındə ki, ım tolışe, türkçülük kardə xo. Im bedə полный авторитет. Yəni mağara əhli, вождь на своём месте. Iştə vırəş qətə. Mağarədə ən bılındə vırədə, hardi həşi ən çokə hisoy əçəy vədə, bıqıləni lınq şodoydə, bıqıləni dum şodoydə, bıqıləni şox şodoydə, heyvoni. Mı cıqo votdəm. Rozion, çı probleme ki, mağara əhli yəni, ha, bəle, çiç votə şoy, erməni çəmə dışmene, tınən, молодец ki, de erməniyon hiç koni. Mi koyım nəbi. Az ənə söhbəti kardəm. Hiç bəçım ağıl nəvoy ki, az kəynəsə Mənsimovi muzakirə bəkam. Mı bəştə, mı əzov kəşdəm Mənsimovi muzakirə karde. Çünki az Mənsimovi boçi muzakirə kardeynim. İnə votdəm, az bəştə qoşıq şəxsiyyətim və çımı şəxsiyyət bımədəni. Çımı fikimon bımədəni, ım çımı fikimonədə hiç vırə qətdəni. Hiç vaxtiyən vırəş qətəni. Mənsumov mağara əhliye, ıştən mağara əhliye, əçəy sıxan karde bo mağara əhliyonin, əçəy sıxan mağara əhli, betərbiyə qılə mağara əhli sıxane və millətən betərbiyə be qorşoq, milləti, çı уровень votdəni, ya səviyyə ənə bejiye ki, çımi ın kardə sıxandən bəvon xoş omedə ki, bəli. Çiç bıvotım çokə? Ələkram saxtakar heyvan. Ələkram, əçəy nom Ələkrame, ım Ələkram votdə. Az ə videom diə kardə, mıni bı sohbət vadar kardə kəsən ın temə. Yəni çımı çəyli qılə kom ni. Çiç votdə, tı erməni çiç kardə, ım milləti bambuli vırədə noydə. Millət bambuliye ki, bambuli vırədə bənon, yəni co variant ni. Əcəb kardə tı milləti çiç votdə. Ancəx sohbət ome beşe bəsə Ələkramisə. Bəvədə ki, votışe ki, Ələkram saxtakar heyvandı, ha, boyo təmaşdış. Heyvan votdəm ha, mağara əhliye, çımi qəvi sıxan kardə, ıjı mağara əhliye, çünki ım dı var-dövləti bə meydon beşə, dıştə pulinə mahiyyəti, çı mahiyyət pule. Sadəm vote, Harun Ər-Rəşid həmə omədə hiç kəs nıbe qol, əmma həmə omədə hiç kəsi, çünki çımi mahiyyət pule, çımi pul mandə kənoədə, çımi ki puli bıstənoş, Mənsimovi puli çı dastə bıstənoş, bedə cır. Sıxanım be əsəbi vote. Bedə cır. Hiççi. Süzmə. Çı mahiyyət hiççiye. Əmma oqardə bə Ələkrami votdə ki, saxtakar heyvan. Ələkram kiye? Ələkram tolışi oğu kardə merde. Hələ çı tolışon barədə bıvotım. Əçəy səhvonışən bə, ancəx tolış də çı nomə oğu bə. Jəqonən tolış oğu əbi. Ancəx çanə çan sori bəpeştə. Ancəx Ələkrami dıştə tolışəti, tolışış hiç nıbu, 10 sor şodoşe bə nav. 10 sor tolışış rə oğu kardə. Tolış oğu əbi, be Ələkrəmən oğu əbi. Əncəx da sor tolış rə oğu be, de Ələkrəmi dasi vasitə. Az bıvotım ki, Mənsimovi ımış zınə-zınə vote, ne, bo Mənsimovi hisob bıkə ki, kisə ssenariş kəşə. Çünki əv votdə ki, o saxtakar heyvan kimidi, nəydi adı? Çətərəku kinə bey votdə ki, Ələkrəm Hummətov. Hə, Ələkrəm Hummətovdu, nədi? Təsəvvur kardən, sual, bəşmə qılə sıxan bıvotım, hiç vaxti sual doə kəs təsadüfi sual doydəni. Azərbaycandə intervyun, musahibon həmmə hozı kardə bıdən. Zərəni sualon doydən və votdən ki, ın sualon, ın sualon bəbe, bəvon cəvob doyniş. Və ını uje artistəti kardə, ın musahibə doə kəs artist kardə, güya ha sual təsadüfən bə. Az dəqiq zındəm ki, ın i bıdə ssenarişe. Im bımi, ha, o saxtakar heyvan, hə, adı nə idi? Çağınısa kinə, çı sekretare, Ələkrəm, hə, Ələkrəm Hummətovdu, nədi? Yox. Ələkrəm Hummətov Qarabağda canqış kardə. Mənsimov konco be, hiç kəs zındəni. Ələkrəm Hummətov canqi, mahiyyətış canqavare. Ələkrəmi mahiyyət canqavare. Mənsimovi mahiyyət pule. Bə puli qorə ım votdə ki, ermənilərdən heç bir şey, o yan, bu yan, nə bilim nə. Qərəsiyon əv zındə ki, qıdə qılə puli bəvə cımoydəni. Hukmən bəbe əv geroy bıbu. Geroy çı cur bəbu? Bəbe be erməni, ım milləti deşmen erməni, be erməni əksinə bəbe qılə çi bıvoti. Votışe, beşe. Ələkrəm Hummətov isə canqavare. Tolışi canqavar. Im bey votdə ki, satqın, satqınlıq elədi, satqın oldu. Ələkrəm Hummətovi kiş həvatə? Iştə millət həvatə? Ne. Ələkrəm Hummətovi hakimiyyət, ısəti hakimiyyəti, Əliyevi hukməti bənə satqıni təqdimış kardə. Çımı dəvonım koyni. Isəni güya Ələkrəm Hummətov bə Erməniston şə. Söhbət bımədəy. Çimi, ımi əsas bəvotem. Ələkrəm Hummətov satqın bo çımı milləti ni. Ələkrəm Hummətov Azərbaycani səviyyədə satqın be bəzne. Çünki Azərbaycan dövləti satqın təqdim kardə. Isəti zəmonədə əmə zındəmon Azərbaycanədə vəziyyət çok ni. Çünki Azərbaycanədə hələ bəpe əmə vey axtar bıkəmon, qəhrəmon kiye, satqın kiye. Surət Hüseynov ısə bə meydon beşdə. Surət Hüseynovən bənə Ələkrəmi satqın təqdimışon kardəbe. Isə Surət Hüseynov rost bedə. Ələkrəm isə hələ bə dıjmoni hədəf bedə. Boçi? Çünki Ələkrəm Hummətov bə Yerevan şə be. Isə Mənsimovi i dəğə bınəm bəkən. Sipiriş, yəğın ki, bı video tınən diyə bəkəş. Iştı Yerevanədə çok heste be? In sualım hələ bəvədə mən bətı doy. Bənə mı vey bolion ın sualışon bə meydon bekarde. Tı ənəyi çiç kardəbiş? Isə bətı, tı boçi ənəyi bıəş ki, ve bəzne Mənsimov, tı əyi bıə nəbişən, bıə bişən, ın sıxani bətı əkəy. Əncəx ısə Mənsimovi kardə sıxan bə vey tolışon ləzzətış doə. Bəçı qorə ki, tı bə Yerevan şəbiş. Bəçı qorə. Co söhbət ni. Tı canqavariş, tolışi canqavariş. Əncəx canqavar Yerevanədə beyni nıbe. Biz kişi kimi döyüşmüşük, kişi kimi də barışarıq. In bəpe bıə nəbi. In söhbət bo, az zındənim, əsəbi ki, zındənim çı curə, bo maymağıne. Xıdo bəçəmə dimiş diyə kardə, hələ tı erməni soldati oləti təkardəni bəştə tan. Xıdo bəçəmə dimiş diyə kardə. Əvən təkardəbe, söhbət qıdəmiyən səbi. Biz kişi kimi döyüşmüşük, kişi kimi də o tərəfdən də döyüşərik. Jıqo bəvəcəvoni. Yəni mı ıştı qədə boli. Tı çəmə sipirişiş. Əncəx Mənsimovi dıjmoni bəməş dıjmon doy. Bəçəmə sipirişonış dıjmon doy. Əçəy bebəzne, əçəy pıə dəqərış ni boyo. Əncəx tı çəmə pıə vırədəbiş, çəmə pıə simgəş. Tı bəpe bə Yerevan şənıbiş. In dıjmoni bəpe sənıbe. In dıjmoni bətı doydə Mansimov, əgər tı bə Yerevan şənıbiş, Mansimov cigə nəkə ın dıjmoni bətı bıdə. Hələ bəy votdən ki, ənə ikon jurnalistə Aktual TV peşə qıləyən videoşon vardə ki, Ələkrəm Hümmətov vətəni satdı, Mansimov heç kimi satmıyıb, vətəni satmıyıb. Mansimov pul ğəzənc kardəbe, pul. Tı isə ıştə umro ənəyo, hələ ıştə taleyən jıqo. Hələ ıştə yodədə biyə, yəğın ki, az bətın votəbe ki, umu kardəm ki, Lankonədə tolışə balon, tolışə kinon de qılə dastə bəştı pişvaz bebəşen Lankoni aeroportədə. Yəni dəvarde. In sohbət yəni dəvarde. In sohbət kanə be. Çünki yəni tınən həmonə Ələkrəm niş. In millət yəni ğəbul karde əzıni tıni. Çünki Mansimov omeydə. Umri maşki Mansimov prezident bəbe. In mağara əhli, mağara rəhbər boştən rəhbər bəzne. Əvon omeydən, səbəb beydon, pul omeydə bı milləti rəhbərəti karde. Bənə tı əqidəvi insonon bəmanden bə kəno. Votəm be bətı, bəvədə mən vote. Isən hələ bəzi tolışon, kali tolışon votdən ki, tı duz kardə bə Yerevan şəş. Tı duz kardəni. Azərbaycan çımı qıləy problemım ni, Azərbaycan. Azərbaycan hiç bo mı qıləy şey ni. Az Rossiya vətəndaşim, ğonağ şedəm ənəyo, piyəmerdətiyədə bəşem bəmardem ənəyo, bo marde bəşem. Əncəx tı bə Azərbaycanədə bənə ğəhrəmani ome əzıniş. Və ıştı bə tolışi vey xeyr bəbi. Ə mandıli siyasətçiyon çıson bə Azərbaycan, çı tərəf qidəştən, çı tərəf qidəştən, çı jintoni qidəştən, çəvon xeyrış ni. Əvon jıqo jəqoən bənə dəşə kəsi bəmanden. Əncəx tı bənə ğəhrəmani omeynibiş, yəni ome əzıniş. Səbe. Bıbaxş mıni. Sipirişiş, hurmətım heste, umrən ənə ni, çımınən ənə umrım ni, çımınən umr səbedə, ıştınən umr səbedə, ə sohbətən səbe. Və dumonən bənə bəsə Mansimovi. Mansimov votdə ki, Hacı Zeynalabdin Tağıyev boyo nümunə. Əv boştə ni kumir qətdə. Mansimov Qarabağda cangi vaxtədə pul ğəzənc kardəbe. Sovet vılo beədə çanə fırıldağə odəmon hestin, çanə jıqo hiyləgərə odəmon hestıbin, çanə, bıvotım, yəni, məsələn, daşə odəmon hestıbin, jıqo-jəqo bı de hiyləgərəti pul ğəzənc kardəbin, çünki bəvədə dərəbəyli be. Bəvədə hakimiyyət nıbe. Ki çoko zındəbe, jəqo ğəzənc kardəbe, ki kıştəbe, ki çi kardəbe, beştəbe, ki bə ki şodoydəbe, şodo-şodo bəyə, ısə sabit bə qılə vəziyyət omən, çi ki bə kişon şodo, kişon bə dast anə, yəni ə sohbət səbe, ısə çiki puliş heste, əv əv merde, yəni moliyyətış, pul heste. Əncəx de fırıldaği omeydəbin bəvədə, əvon bə meydan. Soveti vaxtədə, sovet vılo bə vaxtədə hiç kəs de həlolə puli oməni. Az bı barədən qılə video kəşe bəznem. Həmə de həromi, həmə de şodo-şodo omeyin beşin bı vəziyyət. Bəyəndı şodo-şodo. In şodə kəson ısə geroy bən. De qılə sıxani. De erməni əloğəş nıbe qorşoq bedə geroy. Çəvon konkurensiya heste, bəyəndı bə dast anə heste, bəyəndı şodo heste. Əvon həmə hestin biznesədə. Yəni de həloləti ome əbıni bı vəziyyət. De həlol zəhməti hiç vaxti ənə pul ğəzənc karde əbıni. Imi bıqətən. Be bəzne kisə bıvotı ki, məzol tı pəxlədi kardəş. Az ıştə sıxani votəm, çiç bıvotım, bıvotım. Çımı çəvədə, bo mı çəvədə hiç çi ni. Az vindəme odəmon. Mı çə dövri odəmim. Çə soveti vılo bə vaxtədə ki çoko ğəzənc kardəbe, çımı çəşi vədə dəvardəbe. Az bı barədə temam heste, vote bəznem. Əncəx az pidəme Tağıyevi barədən bıvotım. Tağıyevi barədə vey əfsanon hestin. Be bəzne bələynə millət Tağıyevşon əfsanə kardə. Tağıyev jiyə vaxtədə Boku de vəşiyə odəmon, vəşi mardə kəson pur bin. De kosib odəmon pur bin. Tağıyev ənə var-dövlətədə, ənə milyarder bıə, şəhəri kuçonədə dəvışon nəvedəbin. Millət vəşi mardəbe. Xaos qılə şəhər be. Im Aleksandr cəh-cəlali dılədə millət vəşi mardəbe. Tağıyev bəçəy qorşoq məşhur be. Çünki vəşi mardə milləti arədə rost be. İ-dıqlə xeyriyə koş kardə. Ə mandıniyən səpe du-du vardışone. Məşhurışon kardə. In Tağıyev, məsələn, bı Tağıyevi, zəmonə, əsrimizin Tağıyevi deynənən de puli omeydəbe meydon, deynənən de əfsanə omeydəbe meydon. Zındən çoko Tağıyevi barədə, yəni ki, be, bəzne az qılə video bıkəşım. Heç əçəy əz jıqo nıştə, kolo, çoko, ın lentə, масонский ordenon əçəy vədə, ın vəs bəkay. Vəs bəkay, inson bəkəs, dərk kardə kəs, fikimonış bəkəs, bı şəkli dekardəşəm bəzne Tağıyev kiye. Səpemi dəvardəm. Lozim çımı tema vey dıroz bedə, sohbət vey dıroz bedə. Ənə, ənə şımənən səbr ərəsniyə, ənə quş doə. Əsas xanım, bı Məhərrəmə manqədə bəştə dindorə bolin muraciət kardəm. Yəzidi mahiyyətən ım be. Yəzidən de çimi vasitə bə hakimiyyət omə be. Yəzidən odəmon luzi si karde-karde bə hakimiyyət omə. İmom Huseyn əqidəvi qılə şəxs be. Əv deştə əqidə luz si karde zındəni be. Yəzidi mahiyyət ım bə. Yəzid de çimi vasitə odəmon bə dast anıydəbe. Yəzid de çimi vasitə ıştə sarayi möhkəm kardəbe. Yəzid de çimi vasitə məlon, elm sahibon hıridəbe ki, İmom Huseyni əleyhissəlomi əksinə sıxan bıkən. Yəzid de çimi vasitə İmomi sə obriyəkəsonış hıriye. Yəni ın vasitə be ki, İmom şəhid be. Həxi qəhrəmon şəhid be. Həx nımarde, əncəx şımənən bımi aludə məbıənən. Bəşmə sə çəvon, şımə əqidə çimi səpe nıqardi. Şımə de ehsan doə, de harde həşi bə həqiqət ərəsniyon. Azən şımə boylim. Əqidəvi boylim. Co cür mıni məzınənən. Bəşmə conım ğırbon. İmom əcr bıdo, İmom səvob bıdo. Ey dərəsən, ey dərk bıkənən. Əçəy hakimiyyəti ğəbul bıkənən, əçəy bayrağı bəsə həmə bayrağonsə barz bıqətən. Hiç bayrağ əçəy bayrağı əvəz karde əzıni. Hiç dövləti bayrağ əçəy bayrağı əvəz karde əzıni. Çımı peşonə video bı bayrağı, İmom Huseyn əleyhissəlam bayrağı barədə bəbe. Sağ bıbən, çımı şinə boliyon, çımı əzizə tolışə cəmiyyət. Iştə əqidə beyji məqətən. Iştə əqidə puliku, variku, mulkiku bəpe bıqətən. Tolışi, tolış aludə beyni, tolış qılə əzəmətinə milləte. Tolış ıştənış topılsə oqətə zınə, ənə ğıvvon, ənə de çımi vasitə ənə ğıvvon omən dəvardən tolışi səpe, tolış ıştə əqidəş bımi doəni. Mədənən ıştə əqidə bımi. Im ome, bome, bəşe, tolış bəmande. Çəmə əbə əcdodon ruh bəməno əziz beyniye. Çəvon əqidə, çəvon təfəkkur bəməno əziz beyniye. Tobısə qılə ərbobinə tolış tarixədə mandəni. Tolışi tarixədə tolışi mutəfəkkironin, tolışi elminə odəmonin. Xıdovandi əzəzəmon ki, çımı ımrujnə söhbət bə cəmiyyəti bərəse, cəmiyyət ıştə nöqsanon bəvinde və çımı dindorə bonən dəbərəsen ki, əmə hiç nıbu dindoron, hiç nıbu imoninə odəmon çə aludə, ləveynə, mağara əhli fikirmononku beşeynin, çünki Xıdovandi aləm əməni mağaradə ne, ıştə tonış vinde pidə. Əçəy tonən əmə bəpe dırıst həmizə əqidə bışəmon. Dı pulinə, dı ehsaninə, dı ərbobinə insonon fikirmoni ne. Sağ bıbən. Xudahafiz, çımı şinə millət. Maç kardəm şıməni həmməy.